Равиль хазрет, вот ещё раз можно, вот бизинъ мынав Машаик, родное названиеси нешик? Казый авыл. Казый авыл, да? Из-за того, что мында вот жили алимлар, да, учёные люди. Да, да. Именно вот не просто какие-то биологи, а шариатский зат, моллалар, да, турганлар мында. Да, да, да. Сол уьшин Казый авыл турды. Турган энди, дини ягыннан окыган халк. Дин, да, дин учёныйлары. Вот. И авыл бурынгы эме вообще? Бурынгы, очень бурынгы. Мен онынъ затын билмеймен. Собственно говоря, онда бирев де билмейди. Кайшан, кай вакыт болганын. Мына Чулчы-Туьбеде болган авыл. Аннан энди мынав тувылып келип, анда коьшкен, энди мынав бизинъ турган, бизинъ анав деревянный пластинчатый уьйлер, ол баьри энди бурынгы уьйлер. А сиз оьзинъиз 37-го года, эме? Да. 37-нши йылдан. 37-нши йыл. Ну, тоже уже карт киси, карт киси уже, аксакал. Биз, ну да, энди биз зат, согыс заманында мында халк бедный турды энди согыс заманында, да? Аш вакытлары энди. Ашлык, да, ашлык болды. Вот. Анав хатынлар ол вакытта хызметте ишлемедилер же. Да, да. Ага. Карыйлар ишлейди хатынлар. А балык сколько хочешь, а биревинде ярак та йок тутпага, тутып та билмейди оны. Балыкларды. Биздикилер балык оьйтип ашамага зат болмаган. Да? А, бу сельскохозяйственныйлар только мал туткан. Ага. А вот бизинъ население, бу Казы авылдынъ населениеси, ол затлар эме, ногайлар. Ногайлар. Мында татарлар бар, которые Казаннан келип, да, да, бар ма сизде ондай приезжийлер, Казандыкылар? Бар, бар. А вот Казы авыл, ещё неде ногай авыллар бар мында бизде, вот Астраханьда? Сиз который билесиз, который вы знаете? Ну, Ярлы-Туьбе да, Кызан да. Башмаковка, Осыпной Бугор. Ну, перевожу мен просто по-русски, халк, да, некоторые не понимают. Башмаковка, Осыпной Бугор. Каргалык. Каргалык. Каргали. Каргали, Три Протока. Да, Жамаль называется. Бизимше. Кулаковка. Кулаковка, бизимше Кулаков ма или Кулаков. Бадамгуьл, Бадамгуьл? Кулаков. Ага. Бизим билгенимизше Кулаков. А Сулянка бизим авыл ма? Сулянка, да. Сулянка. Сулянка. Ещё неде, Майлыкоьл, Яксатово эме? Майлыкоьл, Яксатово, Килинчи. Киляши ме по-нашему? Вот бу барысы, онда бизинъ ногайлар турады ма? Да. Бу мында самый, короче, биз мында самый бурынгы вакыт турамыз ма? Самый. Бурынгы. Киляши образовался Казавылда. А, от вас вышел, короче, ол, не? Казавылдан. Потому что сол шетте гой, самый каладан, от города самый далёкий Килиши, а так бизинъ ногайские сёла вокруг города эме вообще? Да, вокруг. А ещё вот ногайлар бизге вот неде жерде турадылар ещё ногайлар? Вот, ну, кайда турадылар ногайлар? Сиз говорили, Кавказда турадылар. Кавказда, да. Ставропольский крайда турадылар эме? Да. Тоже бу сол бизинъ халк эме, бир халк. Сол интересный момент бизге тоже. А вот тамгалар, мамгалар, ондай затлар сизде калмады эме? Ну, йок, ондай затлар не сохранились. Не, не, не. Понятно. Яхшы, рахмат, Равиль хазрет, за информацию. Сохраним, иншалла, для потомков. Для потомков. Сиз мында молла, сол Казавылдынъ молласы гой энди сиз. Ну да. Авторитетный человек всё-таки. Аксакал. Аксакал. Энди 83 года, энди 84-й пошёл. А сколько уже лет работаете мында хазретом? 15. 15 лет, да? О, машалла. Алла, да, Алла савлык берсин сизге. Рахмат. И в 2005 году мешит открылся. Ага. Вот, шоннан берли мен энди. Машалла. А энди мага хватит, энди отдыхать надо.